Praise the Lord to everyone. May God bless you. Mülan te Kahwang mei manpha. I believe if you hear this sermon, 90% of your problems will be solved. Tao-a tinglak kahtai nang hatüo Kahwang ngao chaipu kahya, kahta adam hatüo ke yonge problem solve meng ütamlak she. If you want that your house may transform, Nang-a ni nok noksa leijaipu ngi hupu meng kama. If you want the peace may come between husband and wife, Heiyange nang-a jengmei ja heija sheko ne tan ipa me jengmei nang-a pei hupu meng kama. If you wanted to have bright future, Heiyange ni nok noksa me wangai nang-a hi taipei hupu meng kama. Then something the word of God is specific saying for a godly people. Hatüo jingne Kahwang ngao me yaphan yange Kahwang te kenpu Christian kahta lan te hatüo ngao yang manang. Proverbs 18 verse 21. Hatüo ke Proverbs chapter 18:21 menyan po. It says, Hatüo me i po. The power of life and the death is in the tongue. Hatüo nang yi ngaopu yi kahya nang yen mengoh lak hai chen sho lak hatüo-a hatüo ngao mengoh nang shi nang ngan ngohnang wong ngohnang yi me. It says that we have a power, it means. Hatüo jingne hatüo ngi te lei okpa teman me yong wong ngohnang teman me. You have a power in your tongue. Nang me wong ngohnang, nang yi kahya nang me wong ngohnang. For the life and death. Nang lilak yanglak hatüo-a hatüo yi mengoh nang. And it is also written, those who love it. Yang hatüo ngao me mo nyanya ngohnang aoyen ne hatüo te kenya pei. It means what kind of a talk you love it, Tüo ke teman-e ümpu pahi la menang ngaopu nang ümpu pahi la shenyang sheshang nyak shenang ngao nang ki. What kind of a words you like to speak, Ümpu pahi ngao mak te nang lanyukpu phei nang ngao nang ki. You will bear its consequence too. Nang lanyuk ke ngaopu hatüo pal wang la menang tai ma nang. For a small example, Lekpu jame. When we visit to the foreign doctor, Aope teman-e foreign doctor pei haoya pei. So whenever they're going to visit a patient, Aope hatüo foreign doctor pei takpa lan hao ne kemya pei taiya pei. They will, what words they are using? Hatüo doctor-e hangi ngao iman te use mengpu shi. Get well soon. Hatüo doctor ipa mei kaka je mamshe meika shi ya. You will be fine. Nang mamshe meika ja shinang. Even they not speak if it is very severe sickness also to the patient. Even iman-e hatüo lu-a serious takpu kahta ja takpa kahta ja te nu hatüo doctor-e mei kaka ja she hatüo pa la mangaonang. They never speak. Iman-e aopu negative hatüo ngao yingao. Only to the family members. Hatüo noksa kahta lan te ngaonang. Why your positive word having a power and a hope? Hangne shi pun me ga ma hatüo nang ngao yange nang jutai hatüo kongko positive hope teman hatüo ngohnang. I'm not just speaking or passing some comments over Indian doctors. Tao hatüo ke Indian doctor lan te passing ne meng hatüo ngao yeji. And it is not the all doctors. Hatüo lan chipu doctor te epu yeji. But as much as doctor I visited, Tao hangshane tao doctor tang ne tao visit ne mengpu doctor lan. Even in front of the patient, they will talk. Even hatüo takpa lan shisa menui hatüo doctor lan ngaonang. Arey, he getting cancer. Eh, hatüo cancer tak piang. We could not do anything. Tüo hang leng yok la kang hatüo takpa te she. Bring him to another hospital. Alo hospital te transfer ne meng tüo shinang. Already this person is dying. Already iya hatüo kahta lipu jale takpa yang. More giving troubles. Hatüo ke ünu takpa ja te ünu ünyai yonge jute mongshang lakpa ngao ngao tamnang. And now it comes to the relatives. Hatüo ke ünu teman-e noksa tong lang te le ha. When they're going to visit a sick patient, Aope aiha kahta ja takya pei hatüo takpa nok ja te. While they visit, Aope hatüo takpa lan shisa müsho ja pei. They will started to gossip and inquire about what kind of disease he's getting. Yang hatüo takpa nok te pa yange jingha ying ope ja hai ja te yonge inquiring ne meng nang, hangi takpu shi, iya hangi takpa shi she yonge hatüo ke ngaonang. Inquire when you can pray with faith. Tüokhei nang hatüo aope nang hatüo nang inquiry ne meng pei nang ütinglakpu phei nang yop tüo. If you can't be quiet. Nang-a jingha nang ying o hupu meng kama. What they speaks? Hangi iya hangi ngaopu shi? Oh, my uncle also getting this disease passed within a 2 week. Hatüo ke aope takpa nok te paya pei takpa nok te pa yang hatüo ke inang. Oh, Aka wo hatüo ke takpu ja, aja yo haka takyang e yo, likyang angoi pe, wangpeng angoi pe, lima pu ja she, hatüo ke wo yaphan me ngaonang. Instead being a godly people, we need to use our tongue with the positive way. I believe in the mighty name of Jesus is going to be healed. Tüokhei teman-e Kahwang kahta ja, teman-e Kahwang kahta, Kahwang te kenpu kahta lan ngohnang. Tüokhei ütingpu phei, teman-e hatüo ke, hatüo kahta takpa kahta ja, meilak wongpong she nang-a, nang yi me wong ngohnang, üngan ngohnang, hatüo me nang ütinglakpu phei, hatüo kahta jingne nang yop tamlak wongpong. Same way, use your tongue with your children wisely. Hatüo jali ünyo, nang ha jing no, nang hatüo ke, yonge tei tapu ngao, nang hatüo ngao me yulak wongpong, ju me yulak wongpong. When they fail, Aope iman yeya pei fail le mengya pei. Don't throw the stone. Aope iman, hatüo ke, leppu me exam me, hanghe ne jiapu iman hatüo ke, yemeipu hipak me nang, aopu iman tok phei te yong ta she. Sit with them. Iman shisha me nang shoto. Try to know what's going on. Hüyange iman juteih jeng nange shingne ngang tüoh, hangke shipu shi, say to them, hanghe shi, I trust you. Tao nang le yong ütinglak nang. Try to know what reason that you fail. Hüyange nange hatüo hanghepa lam me nang fail ne mengpu shi hatüo nange shingne ngang tüoh i juteih. Try again more harder. Hüyange ite mongyonglakpa ngao itüoh. Ünyo hangwa ji jija ngang tüoh, ngang ke mong ye oklak hangwa ye nang ja she nang hatüo mongyonglak ngao itüoh. You can do it. Nange ling okkei ja. Every youth and every student knows what exactly mistake they done that they getting this result. Tüo jingne iman mapu students lan-e, lainyüopa lan-e, üne mapu tangshemlan-e, hanghe lam me tao, hanghepa jing, hanghepa reason jingne tao fail ne mengpu, failure ne mengpu, hatüo reason-a, hatüo tangshemlan-e, hüyange hatüo lainyüopa lan shingnang. Because if you study 100%, surely you will pass. Tüokhei, nang hatüo 100% nang hatüo, nang üyin me ngohpu studies ne mengpu ne meng kema nang pass lak. Going in the hostel, how do you behave? Nange hostel te tai kema nang ampu pai wanglam junangki. What you using? Nang hanghe use mengnangki. What distracted your mind? Hüyange nang hanghepa, nang juteih te hanghe distract mengpu shi. During going school, what you have done? Nange school te tai wante nang hanghe lingpu shi. Don't blame teachers. Nang aopu blame ne ta meng hatüo teacher lan te, me tüolante. In the 45-minute class, what they can teach you? 45 minutes me nang te iman hanghepa wange ngoi nyüolak. It is, they can give you some guidance. Iman-e guidance phanang. It's your responsibility to come back and go through the all chapters and recap what your teachers have taught and practice it. You will be success. Tüokhei, hatüo guidance phapu ape teacher lan-e numan te guidance phanang, hatüo yahyange yepu, hatüo recap-a, nange nok me nyo hatüo yong me ye studies ne meng wongpong, hatüo meng me nang 100% nang pass peka. Now you have internet, you can use for the good study. Hüyange sha nang me internet ngohnang, tenyih nganyih jan internet, hatüo internet me nange yong use lak wongpong, hanghepa yong meimeipu, hatüo peinang teman te studies better me. If God allow us, we will make one more video for the youths, how to use social media for the education. Tüokhei Kahwange üte, hatüo ngao ne tampu ne meng kema tao ngaolak, hatüo hangke tangshemlan-e hatüo social media me, hatüo internet hangke use lak, hatüo studies hangke jon tailak hatüo tao ngaolak. It's okay, come back to our topic. Tüokhei, teman topic te lei ya. Be positive to your kids. Tüokhei hipak phei me nange, nang ha jingne positive mind hatüo hipak phei me positive jite me ngao. Make realize their mistakes. Iman te, iman hanghe mistake ne mengpu hatüo tei ne tamtüoh. Correct them. Iman-e nyüo tamtüoh. But give them hope word. Hüyangpoi iman te hipak phei me monghümlak hatüo hope hatüo jeng ngaolak. Second way you need to realize, how do you talk between husband and wife? Hüyange i shepupa me, nange hatüo shekon netanpa me hangke ngaolak hatüo nyüo tamtüoh. How do you use your words? Hüyange nang i shekon netan nang i hangke ngaonangki hatüo itüoh. We need to think. Tüokhei, hatüo tei itüoh ya moilan hatüo tei itüoh lokang. Shekon netanpa me hangke ngaolak, nang i shekon netan-a hangke ngohnangki, nang i nyoi ngohwang lam me hangke ngohnangki nang i tei itüoh ya. A wife who goes to husband and say, I trust you, I know that you can do better for our family, never be get into trouble. Aohi sheko ja netanpa tangle peiyange, tao nang te monghümnangki, üsheiya nange ling okkei ja noksa jingne nange, yonge tao ütinglaknangki nang te monghümnangki she ipu shekonyu ja ne ngohya. Same way, husband also must comfort his wife in the time of depression, the time of a lack. Hatüo jali a nyo, netan pao peiyange shekonyu te, nang ma hango ye nangpu ipang mo, hango ye jije yo tao nang phei ngohnang ki she. Hatüo ki mongyongpu ngao, ipu netan pa jan ngohya. Encourage one another. Tüokhei hatüo ki a jai ja te mongyong ne tamtüoh. It's okay. Tamlak pongpong yang. It's okay, God will do for us. Hango ye jija juman jute mongsang yahpu Kahwange temi te linge tamkei ja she i yok ya. Try. Tüokhei ngang ha temi mo i ja. Today there will be one blood. Tenyih hahlak, tam ja hei ngohyapoi. Praise God. Hatüo ülam ja hei ngohyapoi, hatüo te teman-e Kahwang te minyong ha. Divide and eat with the love. Hüyange hatüo üjang hapu jan noi nang i teikenpu phei, hatüo tam hatüo. You will see success. Nang hatüo ken ngohpu ne meng kema nang i okpu ngeklak. But when you use unnecessary words, hüyangpoi hatüo hipak me nang yi kaiye, ju kaiye, yeji jipu ngao hatüo ngao ngaopu ne meng kema. You can kill someone by your word. Tüokhei nang ngao kaiye kahta ja toilak ngohnang. My dear brother and sister. Tüokhei tao ken mu nyanao jinaolan. I know these days hearing sermon long, it makes bore. Tao shingnang hatüo, tenyih nganyih teman-e sermon hatüo, Kahwang ngao yong lao jaipu ne meng kema, yonge lahwange tainang. But one secret only. Hüyangpoi taowe numan te ihupu a. I want to tell you, you have a life and the death power in your tongue. Taowe numan te ihupu a, nang ngao me, nang yi me, nang üyin me, jilao ngohlak hei, jinshohlak a, nang yi kaiye hatüo ngohnang she, hatüo me ngan wong ngohnang she, hatüo nge oknang. Let's use our words. Tüokhei teman-e hatüo, teman ngao a, teman-e yong meiye june ngao. With the wise way, with the godly way. Ken ta mong tengpu, hüyange teman teiye tapu phei, teman-e hatüo ju me ngaipu ngao a, teman hatüo ki ken te ngao ne ngang. You're going to see success and the blessings comes in your life. Tüokhei teman-e hatüo yi kaiye teman ngaopu hatüo, ken tengpu phei, tei ta mong tapu phei, ken teng mong tapu phei hatüo ki ngaopu ne meng pa. Nang üyin me, nyi nok noksa me, nang i shekon netan me, moiman peipu, nyih ja nange ngeklak. May God bless you. Moilan te moiman pha. जहाँ गड़बड़ हो,